Oh, bundì, amîs des plantes e de nature. O soi ca che o studii alc sul olm, sot di un olm, juste par restâ sintonizade. Chest arbul dret e vivarôs al è un dai plui impuartants de tradizion contadine furlane e al ven doprât un pôc par dut. Anìn a cognossilu insiemi. Il so non botanic al è Ulmus minor e si pense che al vegni dal sanscrit cul significât di jevâsi, cressi, par vie dal so puartament, opûr dal celtic cul significât di ros, maron, pal colôr dal len. Pensait che al pues rivâ fin a 30-40 metris di altece e vivi fintremai cuatri o cinc secui. La scusse dai lens zovins e je lisse e grise, ma a devente simpri plui scure e dute crevade a man a man che la plante a cres. E plui crevade a è, plui biel al devente il len. Dal olm no si bute vie nuie. La sô pome, clamade samare, si pues cjapâ sù intal mês di Mai e zontâle in salates e fertaes. Les fueis, che a àn une forme ovale dentelade, a son une vore proteiches e a son un colt naturâl che al è une maravee. Il len po al è perfet par fâ paviments e mobii, ma ancje strutures par barcjes e imprescj. Les ramascjes, invezit, a vegnivin doprades par fâ sù les fassines, ma par chest spostìnsi intun bosc. Ve nus ca intal bosc. Saveviso che un dai boscs plui innomenâts e vecjos dal Friûl si cjate propit inte Basse furlane? Al è chel de Silva Lupanica. Il bosc dai lôfs, che 10.000 agns indaûr, sul finî des grandes glaciazions, al tacà a cuvierzi dute la plane padane. L'olm al jere un dai lens plui difondûts. Ce che al reste vuê de Silva Lupanica si lu cjate a Muçane e Cjarlins. Intal 1900, les femines dai paîs ator de Silva Lupanica a levin intal bosc la matine a binore a cirî lens secs. A ju taiavin e ju ingrumavin fin che no vevin ce che ur coventave. Ve che alore a leavin dut cun ramaçs fins e chel miôr di doprâ al jere propit chel dal olm. La fassine e jere cussì pronte e la tornavin a puartâ a cjase. E no pesave migo pôc, anzit, 40 o 50 chilos. Fintremai i romans a lu dopravin par fâ sù la struture de vît maridade, là che il len dal olm al deve supuart a la vît par che e cressès ben, e si lu fâs ancjemò in dì di vuê. Alore si sin capîts, l'olm al è un len siôr di risorsis. Jo cumò mi fâs une polse te frescure dal so fueam. Si viodìn al prossim video. Ah, se o vês voie di domandâmi alc, lassait un coment e notaitsi al canâl par fâlu vignî sù biel e grant come un olm. Maman!